Hallo aula. Vondoag es Dach, Wäakj 23 un 50, de Ehemaun Säajen un Moot toospräakjen. So, dise Wäakj es something waut jie veleicht aula ooda soo väl doonen, oba moakt daut extra special. Un daut es fa dien Ehemaun Äten moaken. Back, moak ooda kjeep siene scheenste Moltiet. Zielpunkt fa dise Wäakj. Dise Wäakj haundelt sikj daut gaunz en de Leew un de Sorjnis to bewiesen derch de eefache, doch ne wieetvolle Woakj, dien Oomkje to bedeenen met siene scheenste Moltiet. Aus du daut selfst fa am moakst ooda du daut bestalt hast, dise Wäakj erwähnt, woo wieetvoll un daut du am huach achten deist, wuarom de Noarunk wichtich es. Fa mie Äten moaken jeit bloos scheen. Mie jeit daut scheenet Äten moaken, selfst tus jemoakte Moltieden to moaken. Wan dan weet ekj krakjt, waut doa aules mank es un daut et ne goode Noarunk es fa dee, dee ekj leef hab. De Noarunk es nich bloos de Gaus, waut dän Kjarpa felt, daut es ne jleedschaftliche Erfoarenheit. Daut moakt fa goode Erinnerung, daut formt Frintschoft un brinjt Menschen dichta toop. Scheenet Äten halpt daut Hoat leeftolja to sennen un stalt ne Grunt fa ne woame, wieetvolle Jemeenschoft biem Desch. Schreftstäden fa dise Wäakj. Spricha 31, Varsch 27. See kjikjt nu no de Wäaj von äare Famielje un at nich daut Broot von Fulheit. Titus 2, Varsch 5. Om nichta to sennen, rein, besorcht en äa Heim, goot, äare ieejne Ehemaun unjadon, daut Gott sien Wuat nich jelastat woat. Praktische Oppgow. Moak ooda deen am met siene scheenste Moltiet. Wan du de Tiet ooda de Energie hast, moak siene scheenste Moltiet reed. Wan daut nich mäajlich es, Äten to moaken dise Wäakj, ooda een Dach dise Wäakj, bestal siene scheenste Moltiet un deen am daut met Leew. Fa dee Oomkjes, waut utschaufen doonen. Wan hee wajch es opp Oabeit, unjastuts dee un bestal siene scheenste Moltiet, soo daut et no am jebrocht woat. Dise kjliene Woakj kaun sien Dach oppdachen un am denkjen halpen, woo sea du om am besorcht best. Doo du waut Besondret biedoonen, mucht daut Äten schmock en ne Schiew nenndoonen, eene selfst jeschräwne Noot ooda am daut met een jefrintlichet Bedeenen, moakt dise Moltiet sea besonda. Äwa de Woakjen von Leew en de Noarunk ons besennen, denkj aun, woo de Noarunk en june Jemeenschoft ne Endanis moaken kaun. Waut es dien Ehemaun siene scheenste Moltiet un wanea wia daut, waut du de Moltiet daut latste fa am jemoakt hast? Woo kaust du de vondoagsche Oppgow brucken, om daut hee sikj mucht jeleeft, wieetvoll un vesorcht feelen? Moakst du ne Omjäajent reed, wua scheenet Äten no ne goode Jemeenschoft leiden kaun un de deepre Vereenigung? Woakjbuak Utschnett, Journal, toom Zeitungen schriewen. Woo feelt dien Ehemaun sikj, aus du am deenen deetst met siene scheenste Moltiet? Waut fa ne Jedajchnisse ooda Jefeelungen brocht dise Woakj opp fa die? En woone Wäaj kaust du wieda de Noarunk brucken, om diene Jemeenschoft opptobuen un stoakjen? Aunteakjnungen aun de Noarunk. Schriew de Eenzelheiten opp von de Moltiet, waut du reed jemoakt ooda bedeent hast. Nomen von de Moltiet, woo daut aunjenomen wort, un diene Bemootjungen. Veschrett Berecht fa dise Wäakj. Ekj muak ooda deend mien Ehemaun met siene scheenste Moltiet. Ekj deed aun de Freid un de Vebinjunk, waut de Noarunk brinjt en onse Jemeenschoft, mie besennen. Ekj jeef mie han toom Äten moaken, om daut een wieetvollet Poat to moaken un de Leew to bewiesen en onse Ehestaut. Dankscheen, Gottes Säajen.